Guiya mana'takhilo'! Guiya mana'takhilo'! Guiya mana'takhilo'! Manginen amånu mågi taotao-ta? Håfa chinile'-ñiha mågi? Håfa fina'tinas-ñiha gi ini na tåno'? Meggai fina'tinas-ñiha guinaha i taotao ni manmåtto gi ini na tåno'. Ginen i fina'tinas-ñiha ni manmasodda' na siña ta tungo' håfa kinalamten gi nila'la'-ñiha. I tinige' ni matuge' gi ini na tåno' fuma'nånå'gue hita i nila'la', i hinanao yan kinalamten ini na taotao i tano' siha. Ma tungo' i taotao tåno' manmama'tinas sahguan nengkanno' siha. Ginen i fina'tinas sahguan siha na ta tungo' i manmofo'na siha na taotao tåno' håfa nila'la'-ñiha. Siña ma chule' mågi ini na tiningo'-ñiha ni mama'tinas sahguan ginen ayu na tåno' ni ma dingu gi manmofo'na na såkkan gi tinituhon na hinanao-ñiha gi ini na tåno'. Håfa siha na fina'tinas sahguan guaha gi ini na tåno'? Ta tutuhon gi manmofo'na gi i sakkan i Pre-Latte na hinasso. Guiya ini i fine'nena na kinalamten i taotao siha. I tinituhon na nila'la' yan kinalamten i taotao tåno', guiya ini i ginen 3,500 na såkkan tåtte. Tinattitiyi nu i tatatte na kinalamten i taotao tåno' siha gi i sakkan i åcho' latte. Ta tutuhon ta'lo gi i håfa na fina'tinas sahguan siha guaha gi i tinituhon yan sa' håfa i manmofo'na na taotao tåno' na manmama'tinas sahguan siha. Guiya ini i fine'nina na tinituhon i Pre-Latte na såkkan, anai guaha meggai na fina'tinas sahguan ni manmasosodda'. I fina'tinas sahguan siha gi sakkan i manmofo'na, mamedda', mañatata, yan manmapånas. Manmama'titinas i manmofo'na na taotao tåno' siha sahguan siha ni siña ma sahguan nengkanno', hånom, yan mama'tinas nengkanno'. Ha fa'nunu'i hit i sahguan i manmofo'na na taotao tåno' siha na siña meggai nengkanno' gi i sakkan i manmofo'na na taotao tåno' siha. Ma sodda' lokkue' na sumåonao i åfok ni gai hilet agaga' gi i sanhiyong i sahguan siha. Ma ålok na takhilo' na chine'guen fina'tinas ginen i manmofo'na na taotao tåno' siha. Ma sodda' lokkue' na guaha tataotao guåfak ginen i hagon niyok siha, annok gi i sahguan siha. Siña ha' gi i hilo' i guåfak na mafa'tinas i sahguan siha nu i famalao'an. I tatatte na hinanao gi i 1,000 na såkkan anai monhåyan mafañågu si Jesukristo, såkkan i åcho' latte siha. Gi i tatatte na såkkan gi i sakkan åcho' latte siha ni manmasodda' na guaha tinilaika gi fina'tinas sahguan, sa' guaha tiningo' yan hinanao ginen i taotao tåno' siha. Ini na såkkan åcho' latte siha, anai dumångkolo i mineggai taotao tåno', yan i nengkanno' ni ti gef meggai. Che'cho' i famalao'an i fina'tinas sahguan, ya meggai fina'tinas-ñiha siha sahguan nu i kanai-ñiha. Ayu na meggai manmasodda', manmayamak sahguan siha gi fanatanan anai manmaguaguaddok i manåtatte na taotao siha. Meggai na yiningan sahguan ni annok tataotao taotao siha. Guaha lokkue' siha få'i ni manmasodda' gi fi'on i sahguan siha. Ya ginen ini na sinedda' ha na'tutungo' hit na guaha tinanom få'i siha guini na tåno'. Taiguini mafa'tinås-ña i sahguan fina'tinas. Mana'danña' i inai, i edda' fache' agaga', yan hånom. Gi i sakkan i manmofo'na na taotao tåno' siha, i inai ginen i ñañak åcho' tåsi. Gi i sakkan i åcho' latte, i inai ginen i åcho' bukån. Maliti i edda' fache' agaga', i inai, yan hånom, ya mafalulon tåli ni i kanai-ñiha, ya mana'måhlos. I tali mana'achetton, ya mafa'tinas sahguan. Masonggi gi i guafi, ya mumahetok i sahguan. I guafi ginen i ånglo' na hågon niyok yan punot. Matotni i guafi gi i sanhiyong gi i mababa na sagua'. I inai muna'memetgot i sahguan ini ni ti u mayamak yanggen masonggi gi i guafi. I sahguan ti u kåka' yanggen masonggi, sa' nina'achetton maolek ni i inai. Håcha na sahguan i mafa'nana'an Marianas Redware, sa' annok siha i agaga' na hilet ginen i fache' agaga' yan i åfok. I åfok, i kanai-ñiha i famalao'an, yan i pinot niyok, a'annok tataotao-ñiha gi i fina'tinas sahguan siha. Meggai siña ma cho'gue ni ginen i åfok, ya ayu na ma gogof adahi nu i taotao siha ini na guinaha siha. Annok lokkue' na gi i påpa'go ha' mana'sasaonao i åfok gi fina'tinas-måmi siha, yan i ånglo' na nilassas ilotes yan mamå'on. Masodda' lokkue' na chumilong i sahguan fina'tinas siha giya Filipinas yan i sahguan i taotao tåno' Marianas siha. Ginen ini na tiningo' na siña ta sångan na fana'an i taotao Marianas siha manginen iya Håyan Kåttan Asia, ya mana'ana'i guinaha siha. Meggai masodda' manmåpe' na fina'tinas sahguan gi ini na tåno' gi i sagua' anai guaha åcho' latte. Guaha lokkue' manmasodda' måpe' sahguan siha gi i fi'on i tasi anai mañåga i taotao tåno'. Guaha finaisen sa' håfa na meggai manmasosodda' manmåpe' na fina'tinas sahguan siha gi i fi'on i åcho' latte. I ineppe sa' ginen i meggai na fina'tinas sahguan nengkanno', hånom, yan mama'tinas nengkanno' siha gi i sakkan i manmofo'na na taotao tåno' siha. Un hinasso håfa na meggai ini na fina'tinas siha, sa' chaddek måpe' ya ayu nu na guaha fina'tinas siha ni siña u tinilaika ayu siha i manmåpe'. I mina'hugua na takkilo' na finaisen i håfa taimanu mafa'tinås-ña ini i sinahguan siha? Guaha fatfat na nina'yi gi i fina'tinas sahguan. Fache' na odda' agaga', hånom, unai yan guåfi. I fache' odda' agaga' siña ma sodda' gi i halom tåno', ya i inai ma chuchule' gi fi'on i tasi. Yanggen mana'daña' i edda' fache' agaga', i inai yan i hånom, humuyong taiguihi i siña ma fa'lulon. Siña ma fa'adamelong tataotao-ña ni siña ma fa'sahguan. Siña ma yunga' i tataotao gi sanhiyong-ña i fina'tinas, ya yanggen ma hatme nu i guåfi, ayu na mumahetok ya annok i tataotao. I inai yanggen mana'daña' yan i edda', nina'memetgot yan ma'ok i sahguan. I fache' na odda' yan i hånom, numa'gagai hilet i sahguan. Ginen i hinalom i fine'nana na taotao sanhiyong na tumåya' ñaihon guini fina'tinas sahguan siha. Meggai manmåtai na taotao tåno' siha ginen i minimu yan chetnot i taotao hiyong siha. Ti siña mana'fanmama'tinas i taotao ini na tåno' siha nu i hagas che'cho'-ñiñiha ni sinahguan, ya ti siña ma su'on mo'na i che'cho' ya u famta' gi lina'la' i manmamamaila' na taotao tåno' siha, anai manhålom i taotao sanhiyong. Meggai manmalingu na tiningo' i manmofo'na na taotao tåno' siha. Guaha på'go a'annok kinalamten ni i inadahen sini'on yan inaligao i inadahen i fina'tinas-ñiha i manaotao Chamoru siha. Ya u ta fanå'gue mo'na i famagu'on-ta. Ti åpmam munhåyan lina'la'-ña. Ti åpmam munhåyan lina'la'-ña. Ti åpmam gi mågi. Håyi i tuhi i gumutu uni kulo. Håyi i tuhi i gumutu uni låla'. Håyi i tuhi i mamamaila'. Håyi i tuna tåtao i mamamaila'. Iya i tatagisak man. Iya i tatagisak man. Agi gi ha i hinanao. I ha ha na u mangongo' guiya. Guiya. Kumåtkaga lalåhi biha. Håfa mafa'nana'an i gima'-ñiha. Håfa mafa'nana'an